Jawahar Navodaya Vidyalaya Baithalangso along nithom apharman Shillong Region atum pen Regional Badminton lapen Kabaddi meet padopon. ASDC Forest Department atum pen Diphu lapen Dhansiri kacheleng atovar ari along kedo aron re pen hem kechikim atum aphan ketharle asai kedengpon. Pradhan Mantri Adi Adarsh Yojana scheme pen Self Help Group 31 nibarli atum aphan ason ason ahormu keronpon. Taradong Lakha hini Langtuk Terang arong along ICDS Model Sub Center ahem keterekpondet aphuthak pherangke amei kangnipon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlopon Longsap Bazar adunghet along kedo Jawahar Navodaya Vidyalaya Baithalangso along kedamtang Paipai niphai kethom arni pen Paipai niphai 5 arni an Shillong Region Committee atum pen patir piponsi nithom apharman Regional Badminton lapen Kabaddi meet padopon. Regional Badminton lapen Kabaddi labang ke North East adangpi along kadokave kedo Jawahar Navodaya Vidyalaya atum kedo-an pangrumpet pen ningkan isi pen ephong padoponver. Lapen ladak Baithalangso Jawahar Navodaya Vidyalaya abang ke non pen phongni an pamanponpo. Bangso ajai mek along North East angbong pen ke eight state angbong pen ke seven state atum ansi chetong unchotlo. Manipur along abang ke lapunat suluk sudak atum mon kejap kedover ajoksi labangso ajai mek along seme chetongdun un-edetlo. Bangso Regional Badminton lapen Kabaddi meet kebipon labang ke arta ningkan 19 pen 17 atum aber lapen arta ningkan 14 atum aphansi jasemetpet ke panong piponlo. Lasonsi Paipai niphai 4 arni an abang ke labangso kepathupon angbong arni sami mesen pen kepathuponbomlo. Birthal pen Great Santimung, Karbi Longri Abirta. নৰ্থ ইষ্ট ৰিজনৰ এই আঠখন ষ্টেটক একেলগে শ্বিলং ৰিজন বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে। আৰু এই শ্বিলং ৰিজনৰ অন্তৰ্গত আঠখন ষ্টেটৰ ভিতৰত ইয়াত মিজোৰাম আৰু হেৰি মণিপুৰে পাৰ্টিচিপেট কৰা নাই, পলিটিকেল চিটুৱেশ্যনৰ কাৰণে। কিন্তু তথাপিও মিজোৰামৰ এখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, কলাশিব ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পাৰ্টিচিপেণ্ট আহিছে আমাৰ বেডমিণ্টনত। আৰু বেডমিণ্টনত আমাৰ টোটেল 84 ষ্টুডেণ্ট আহিছে আৰু কাবাডীত 128, কাবাডী অকল বয়জৰ। আৰু ইয়াত বেডমিণ্টনত ল'ৰা আৰু ছোৱালী দুইটা শাখাতে হৈছে, under 14, under 17, under 19। আৰু কাবাডীৰ অকল বয়জ, তাত under 14, under 17, under 19। আৰু আমাৰ টোটেল 89 JNVৰ ভিতৰত 70 JNVয়ে ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে নৰ্থ ইষ্ট ৰিজনৰ। ইয়াৰ পিছত তেওঁলোকে এইটো খেলাৰ পিছত নেশ্যনেল লেভেলত ক'ত ক'ত হ'ব? হয়, ইয়াত চিলেক্ট হৈ তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াৰ পৰা ৰিজনেল টিমটো যাব, বেডমিণ্টনত যাব, এইটো কটকত, উৰিষ্যাত যাব, এইটো ছেপ্টেম্বৰ মাহত হ'ব। তাৰ পাছত কাবাডী টিমটো যাব গোণ্ডাত, এইটো হ'ব UPত, এইটো ছেপ্টেম্বৰ মাহতে হ'ব। ছাৰ, ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে মানে কেইটা ৰেংক আপোনালোকে ৰাখিব, ছাৰ? ইয়াত আমাৰ বেডমিণ্টনৰ প্ৰত্যেকটো শাখাতে পাঁচজন পাঁচজন ষ্টুডেণ্ট চিলেক্ট হ'ব আৰু তেওঁলোকে পাৰ্টিচিপেট কৰিব। আৰু কাবাডী এটা ফুল টিম, 12জনীয়া এটা দল প্ৰত্যেকটো শাখাতে যাব। ক'ত অৰ্গেনাইজ? আমাৰ নৱোদয় বিদ্যালয় সমিতি শ্বিলং ৰিজনে আমাক JNV বৈঠালাংচুত এইবোৰ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে এৰেঞ্জ কৰিবৰ কাৰণে আমাক এইটো সুবিধা দিছে। আৰু যোৱাবাৰ আমি খুব সফলতাৰে এইটো আয়োজন কৰাৰ কাৰণে এইবাৰো আমাক এইটো তেওঁলোকে দায়িত্ব দিছে। তো তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচী আৰম্ভ হৈছে, আজি দ্বিতীয় দিন আৰু কাইলৈ ইয়াৰ সামৰণি পৰিব। Angtan pen kevang keche aso atum ta kachongdat amen pen lapen beha bepar amen pen sami Karbi Anglong anvangsi kedo kethak adim chiriponlo lapen pijo pijo pen lahai keche aso atum sami kedo kethak adim kethirthi adim chiriponbom ajoksi non abangke Diphu rongsopi pen chenglok penang an havar along abangke lahai keche aso atum aphai nangbatbomtanglo. Lason thakthaksi Diphu Panburi akung along kedo Diphu pen Dhansiri kacheleng thor atovar akung along Chhat Puja Mondir arai arai along forest alongri along aron ri pen kebi keche aso atum hem kechikim thip plengthit anpinlo. Bangso aphuthak pen KAAC Forest Board Chairman lapen Central Range Ranger Bibison Tokbi ACF atum chelang pensi kadokave labangso hem kekim kekerangpon lapen kebathirpontang ahem tongsekot pen Humpli ahem anbaki piponthailo. Bangso Central Range alongri along abangke kebi keche aso atum hemna kechiki pon labang ke penang an aningkan dotanglo. Lapen lapu-an Central Range along madule Ranger namban pu voi fit sami labangso ketharli pon asai abang ke klempon abang avepinlang. Bonsitame non abang ke Bibison Tokbi abang Ranger namban det pen lapu anat Forest Board Chairman Sarthe Kramsa sitame cherap chetudun pensi labangso ketharli pon asai dengpon pangcheng pontanglo. Paipai niphai 4 arni nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang constituency local MAC Longbison Bey amethang ahem along bang 31 self help group atum aphan Pradhan Mantri Adi Adarsh Yojana ahin pen sami sok morona kipi amachine, sok ketok amachine, jangthu tharmit, sang aduk kekoi amachine, water pump haihui sami keronpon. Lapen MAC Longbison Bey ahin pen sami ningkang sampen keduk dut arat atum aphan sami ting keron pon asai sami engpon. Lapen local committee atum pen sami Department of Fisheries ahin pen sami ok aso keron pon. Lapen lapu-an self help group atum pen sami kethan pet chimni pon ateng lepo tangte aphrang abang kechari asorkar atum ke lapuson kerap kepajir pon avepinlang pusi alanglitum pen pachini pon. Self help group nimarli atum pen lapen local committee atum pen sami lapu-an BJP rat chari local MAC Longsing Bey aphan sami kachoro pajir pon. Nanglitum non labangso ahormu kelong pon, nanglitum la non local MAC sir aphan pine choro alam thepajir pon. Chorolo, nelitum ko-an adin pusitame self help group keseng ajir dingtik lo, sitame ko-an ne 2003 aningkan pen lo nelitum self help group keseng, bonsitame lason afacility kelong puke non BJP sorkar ahut si nelitum long, Congress ahut puta long ande. Ma belek belek aparty ne kedo ahut sitame long ande. Lasi non amang kechorolo, BJP kasolai pon puta, non MAC kasolai pusitame lason afacility nangpi pon thek ke chorolo nelitum ahin pen. Long than to. Ahormu ke dadak nelitum aphan pini nangpi ponlo. Jangthu kesor amachine lapen sok kekoi amachine lapen moron kepi amachine ko-an nangpi ponlo. Lasi chorolo, alangli MAC aphanta lason afacility self help group aphan nangpi pon thek apot ke. Bangso keron kepajir pon amei along Longsing Bey pen kachepahemphu pon amei along Rongkhang VDC a Chairman Khonsing Tokbi, Phang Mondol President Riboi Boro, Duluni Shakti Kendra Convener Johnson Bey lapen kaprek prek man pen kedunda chetongdun Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. La ok aso abang local committee atum aphan cheron pon lapen nangli la non ke kedobom sorkar aphan pine choro pon ingtung malai ahormu keron puthak. Anta choro pon mane la rong asor atum ason ason kelongdun, ko chorolo he. Kelongdunji. Non la nelitum aphuling along self help group atum name group thom longdun. Pi pi ahormu la long pon. Ahormu abang sok koi machine, lang ebung machine. Lapen jangthu koi. Isi abang ke kopuluni ki koson ki long. Nang non la local MAC sir aphan nangli en pen pine choro pajir ason atum. Ahormu kelong puthak. Chorolo, rong asor aphan, idu kelak aphan, kelang aphan. La lapuson scheme aphrang ta longbom ma, mane ansi kelongcheng la nang itum. Longle pin lo. Aphrang Congress sorkar pen ta me longle la. Longle. Ta longle. Duarbagori MAC constituency keparlo pon Taradong lakha hini Langtuk Terang ICDS Model Sub Center ahem keterek pon phit alam aphuthak pen Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Committee atum pen pherangke amei kani pon. Pherangke amei along alanglitum pen keningje pon ateng ke Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Bapuram Singnar Deithor Basic LP School ahem alongsi kekim kerang ponji aphan sami long isom pon-etlo. Bonsitame labangso ahem kekim kerang ponji aphan longle ahemphu pen kachingki hit than nangji masap-o kedokok ajoksi labangso ahem kekim kerang ponji aphan sami malomso aphan kepangton ponkoklo. Bonsitame non abang ke contractor Mongal Singh Singnar pen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin along pen NOC vandet amatsi kekang adong PWD IB ahem along masi kimrang pon thronglo. Bonsitame PWD asai ahem along labangso asai ahem abang kekimdun rong ajoksi asap-o vet adim non abang ke ting kidi ponji aphan sami masap-o katura dokoklo puta alanglitum pen jongpon. Model Sub Center ahem sami puthot Taradong lakha hini Langtuk Terang alongsi kimrang pon nangji puta alanglitum pen kehang pado pon. Development aphan abang kipi pon abang ke ining arong lo, bonta asap-o ining kan samse kedodun kok alam te abang le lapen lo, open lo, chethan lo. Haladak PWD IB along kepon det abang asap-o ining podun di doche. Haladak pen abang dak aphrang alangtum komiti hini along kacherai tang along ako dak le klemthu asonte pusi, nelihin pen ta jongdun, lapen chelon ta chelongle chetji ma pusi, kadokave itum kadokave ta jongponlo. PWD IB padovet lapen medical, ICDS sub center padovet asonte lang mesen ko pusi nelihin pen ta jongdunlo. Baki development aphuthak thangnat kipudunji alam ave, mothe haladak PWD IB ta longle kethe-o kali, lapen hadak rong pen ta sabu kachedonde alamthe do, laso aphuthak masi nelitum, kira kira amei pensi kadokave aphan ta amei pachiniponlo pusi, nelihin pen ta sabu jongdun. Laso model, ICDS model sub center la katerekpon thak abangke lake aron ke kali, lasi labangso aphuthak Team Karbi Anglong lapen local MAC Richard Tokbi anparta EM Education in charge alangliphan sitame choningriponlo, labangso aphuthak kelang kangkrungdun pen, jate labangso committee, atum nahin le hino committee atum chingki chetangtang, kacherai tang ateng, kepek tang alongle along puthot nangkekim nangkeklemthuji aphansi choningripon thulo. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.